Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 17, 2025, tlawngkai ni khat zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu Falam khuapi ni khat lawngah bom 158 an thlak. Chin National Council ah kom aw dingin CNF an lungkim. PDF Zoland in ram buartertu ralthuam ka ralrinnak an pe. Nawngchu khuapi bom an thlaknak ah mi 14 an thi. America acozah in VOA hremnak an pe ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam khuapi ni khat sung lawngah bom 158 an thlak. Chin ramkulh Falam khuapi cu ralhrang kawngsil pawl in an sunlonak dingah ralkahnak vanzam thawn bom tiliam hmangin nasa tukin an donak ni nga a kim thlang. March ni 15 sun lawngah ralhrang kawngsil pawl cun ralkahnak vanzam thawn bom 158 an thlak, tiah DS in a tarlang. Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang kawngsil pawl in bom tiliam vek i an thlak lai khalah dunglam i sip men an tum lo. An domi ral an thei fiang i neh ding rori in Falam khuapi lak dovawknak an fehpi. Falam khuapi lak dovawknak cu leitlun pumpi tiang a hngor thluh i leitlun i thuthang suahnak hmunpi bik sung i a tel vemi Al Jazeera pawl khal in Falam thuhla nasa tukin an ngan. Cuih sungah ralhrang kawngsil pawl cun ramkhat le ramkhat dovawknak vek rori in Falam khua sungah bom an thlak, tiah an tarlang. Hi thu ah CNO/CNDF i Vice President pakhat Salai Peter Thang cun kan zaten kan ṭan rual a cu, colh latu CNDF pawl khal ra tlung thlang uh. CR pawl nan service kan lo ṭul, ex-CNDF pawl khal ra kir thei thei ra kir thlang uh. Training a kai hrih lotu pawl khal kai thlang uh si. Kan ram ah ralpi a tho, ral hmai a feh lotu hmuah in kan sumpai feh seh. Kan zaten kan ṭan rual a cu, kan domi cu kan neh ding, kan neh hlan lo kan do ding, kan neh tengteng ding a si, tiah Salai Peter Thang cun a sim. Cuvekin Chin ramkulh Falam le Hakha lamzinpi karlak i um Falam peng sung i Tlangzar khua cu ralhrang kawngsil pawl in zanṭim lai ah ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah Pathian biaknak biakinn telin tualsung mipi umnak inn pali hnakemal lo a siat, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hi thu ah hmunram um rinsanmi pakhat cun Chin ramkulh Hakha le Falam lamzinpi karlak i um Tlangzar khua cu March ni 16 zinglam nai 1 tluk ah ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak. Ralhrang kawngsil pawl cun tualsung mipi i hmuh thaw zet i an ih lai ah bom an thlakmi a si ruangah bom paziat an thlak timi cu a cekci relfiang thei a si lo. Ralhrang pawl i bom thlaknak ruangah UPC biakinn telin tualsung mipi umnak inn pali hnakemal lo a siat. Tlangzar khua tla cu Chin ramkulh Falam peng sung i ummi a si. Ralhrang kawngsil pawl cun Tlangzar khua zianghman dovawknak um riai loin tumhrim rori in ralkahnak vanzam thawn bom an thlakmi a si. Pathian kilhimnak ruangah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu cu an um lo, tiah hmunram um rinsanmi pakhat cun a sim. Cuvekin a liamcia March ni 14 sun khalah Falam khuapi thawn peng 2 tluk i hlatnak Falam le Kali lamzinpi par i um Sizamual khua cu ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn pali a siat. Falam peng sung i um khua pahnih ah ralhrang kawngsil pawl i bom thlaknak ruangah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu cu an um lo. Ralhrang kawngsil pawl cun Falam khuapi ah March ni 12 ihsin March ni 16 sun tiangah nikhat ah ralkahnak vanzam thawn ṭum 20 tluk bom an thlak ringring. Falam khuapi sungah pakhat lawng a tangmi ralhrang kawngsil pawl i Kha La Ya 268 Battalion Headquarter pi la thei dingin Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in March ni 12 ihsin rapthla zetin Falam khuapi lak dovawknak an fehpi sal i Tuidim hmun ah nasa zetin kap hnih karlak ah dovawknak a suak rero lai i ṭangkhawm mipi ralkap lam cun ralhrang minung tampi a nung i an kaihmi a um vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal khal tampi an laksak ngah. Ralhrang kawngsil pawl cun Falam khuapi an sunlonak dingah Falam khuapi sung lawng hman si loin Falam peng sung i um khuate pawl khalah duhtawk in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak, tiah zinzoinak tuahtu Salai i a simmi cu Zalen Media in an tarlang. Chin National Council ah kom aw dingin CNF an lungkim. India ram, Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma i hruaimi Advocacy Group for Peace pawl i tawlrelnakin Chinland Council, CC, le Interim Chin National Consultative Council, ICNCC, cu hmunkhatte ah kom aw in Chin National Council, CNC, din an tummi cu Chin National Front, CNF, pawl cun a ṭhami a si an ti ruangah lungawinak thawn an cohlan thu March ni 15 sun ah official zetin thusuahnak an tuah. Cui thusuahmi an tuahmi sungah Chin National Front, a ṭum riatnak Party Conference, a ṭum thumnak Central Committee thuruahrelnak cu 2025 kum March ni 12 ihsin March ni 15 tiangah Victoria Central Headquarter ah kan tuahsuak thei. Hih thuruahrelnak ah rinsanmi palai le thurawn petu pawl telin Central Committee sungtel, mipum sawmnga kan tel thei i, ramkhel thu i maha byuha, dan le dun le hmailam kan feh dan dingmi thu pawl kha kan rel tel. Ni 27 February, 2025 kum i Chinland Council le Interim Chin National Consultative Council, ICNCC, CB karlak i kan rak relmi kawm awk theinak ding thu cu kannih lam khalin lungawi zetin kan cohlang a si. Chin National Front dinhmun in Chin ramkulh sung i um tualsung mipi pawl i hmailam thlirsak thiam in Chin ralthuam kai kawm khawm awk theinak ding a pehparmi pawlkom le a dang pawlkom pawl thawn khal kut kai aw in hna kan ṭuan tlang vivo ding a si. Rampi zalennak ding hrang i dothlengnak kan sual reromi kum li sungah dik lo zet i cangvaihnak tuahtu le duhtawk i tualsung mipi that rerotu, ralhrang kawngsil dokalh i CDM tuahtu pawl siseh, lamzin a phunphun hmangin rinumnak thawn ralhrang dokalhtu, rampi zalennak ding hrang i ralhrang dotu nan zate parah upatnak sang bik kan lo pek a si. Chin National Front dinhmun in ralhrang thuneihnak paih thlathluh in federal democracy rampi a dinsuah theinak dingah a net tiang ralhrang dovawknak kan fehpi vivo ding a si. Cuvekin Chin ramkulh sung i um tualsung mipi pawl dinhmun in dothlengnak sualtu, ṭangkhawm mipi ralkap pawl thawn dingtlang in Chin ramkulhpi kan tundin theisalnak dingah thazaang, ruahnak, peknak le a ṭulmi ziangkim par khalah ṭan in lakpi in in dinpi vivo hram uh law, tiah Chin National Front cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hih thu ah CNA i thusimnak nei theitu Salai Ṭhet Ni cun a liamcia thla sungah pawlkom pahnih karlak i hmuh tlang dan bang awk lonak ruangah buainak tete kan rak nei i dovawknak tiang a rak suakmi Chin ralthuam kai pawlkom pahnih cu Chin National Council pakhat i dingtlang dingah February netabik zarh ah khan lungkim tlangnak kan rak nei i thungai thlak i kawm aw dingah thurel ṭulmi tete khal a um lai thei. Tu ahcun kawm aw thei dinhmun ah kan ding zo. Hi vek tiang cang suak thei dingin lamzin in khihhmuhsaktu India ram, Mizoram kulh a cozahpi par khalah lungawinak sim cawk lo kan nei a si, tiah Chin National Front, CNF, CNA i thusimnak nei theitu Salai Ṭhet Ni cun a sim. PDF Zolen in dan buartertu ralthuam kai ralrinnak an pe. Chin ramkulh saklam hmunram sung i um Zomi phunhnam pawl umnak hmunram sungah ralthuam nei lo tualsung mipi pawl cu ralthuam rinsan i cangvaihnak tuahtu pawlkom hrekkhat pawl in duhtawk in an kai i hremnak an pek tlunah zohmawi lo zetzet i an thahmi pawl cu mit rori hmuh thei dingin a um. Tuvekin kanmah i kilvennak hmunram sungah milai covo buarter in tumhrim zet i sualnak a tuah pehbettu ralthuam kai pawl cu an parah nasa tukin hremnak kan pe thlang ding a si, tiah Chin Brotherhood sungtel PDF Zolen ralthuam kai lam cun March ni 16 sun ah thusuahnak an tuah. Cui an thusuahmi sungah cun ni 10 December 2024 kum ah Chinland Council, CC ralkap pawl a simi CNF, CNA le CDF Tonzang hminpu ralthuam kai pawl cun rualban lo tualsung mipi minung pakhat cu an kai i nasa tuk i an hremnak ah a nunnak tiang a rak liam zo. Cuvekin ni 1 March 2025 sun ah Bukphil le Ngalbual khua sung i um mawhnak nei lo tualsung mipi minung 12 pawl cu Chinland Council, CC pawlkom sungtel ralthuam kai a simi CDF Hualngo hminpu ralthuam kai pawl in an rak kai. Cuih tlunah ni 6 February 2025 sun ah Ngalbual khuasung i um ralthuam nei lo tualsung mipi minung pahnih pawl cu ralthuam kai ZRA pawlkom hminpu pawl in an rak kai i nasa tuk i an hremnak ah an nunnak tiang an rak liam. Tuvekin kan hmunram sungah ralthuam nei lo, sualnak nei lo tualsung mipi par i dan an buarternak, dik lo zet i tualsung mipi kaihnak, nasa zet i hremnak, zohmawi lo zetzet i tualsung mipi thattu pawl cu kannih ZFU, PDF Zolen dinhmun in nasa tuk in kan dokalh a si. Neta hrimhrim ah mawhnak nei lo tualsung mipi parah dik lo zet i cangvaihnak tuahtu, milai covo buartertu, tualsung mipi a thattu pawlkom pawl dinhmun in dan buarternak zianghman tuah nawn hrimhrim lo dingin ralrinnak kan lo pe duh a si. Kan thusuahmi thlun duh lo i dan nan buarter thotho a si ahcun kannih PDF Zolen dinhmun in tualsung mipi pawl thawn dingtlang in nan parah a na thei bik in hmalaknak kan tuah thlang ding a si, tiah PDF Zolen lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. PDF Zoland pawl in thusuahnak an tuahmi sungih an tarlangmi ralthuam kai pawl tla cu CDF Tonzang, CNF, CNA le CDF Hualngo ralthuam kai pawl hi Chinland Council sungtel an si ih ZRA ralthuam kai tla cu tualsung mipi pawl ih theih olnak bikin ralhrang council thawn hnaṭuan tlangtu an si. Cuvekin PDF Zoland pawl kom tla cu Chin Brotherhood pawl kom sungtel an si ih ICNCC sungtel an si. Nawngchu khuapi bom thlaknak ah mi 14 an thi. Shan ramkulh saklam hmunram Nawngchu khuapi ih um beunak hawl ih raltlantu pawl umnak phungki tlawng pakhat cu ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 14 an thi, tiah Nawngchu khuapi ih tualsungmi pakhat cun a sim. Hi thu ah Ta'ang National Liberation Army, TNLA lam cun Nawngchu khuapi Tawng veng sungih ummi Singyatana tlawng pakhat cu ralhrang kawngsil pawl in March ni 16, zanlam nai 5 le minit 26 le minit 27 ah ralkahnak vanzam thawn ṭum hnih in bom pali an thlak ih, zanlam nai 5 le minit 32 le minit 33 ah cep meithal thawn nasa tukin an kap bet. Hi bom thlaknak ruangah phungki sungih an hotu telin tualsung mipi minung 14 an thi. Nunnak liamtu sungah beunak hawl ih raltlantu nunau minung paruk an tel. Cuvekin ralhrang pawl ih bom thlaknak ruangah tualsung mipi minung tampi in hriamhma an ngah ih, tualsung mipi umnak inn le fimzirnak a siatmi khal a um, tiah TNLA lam cun an sim. Nawngchu peng sungih um Ungmati lamzin hmun pakhat le Tawngkhan khua ah ralhrang kawngsil le kannih TNLA hruainak in Ṭangkhua mipi ralkap karlak ah doawknak nasa zetin a suak ih, khuapi sungah cun zianghman doawknak a um hrih lo. Ralhrang kawngsil pawl in a liamcia March ni 14 sun khalah Mandalay ramṭhen Sihku peng sungih um Leppan hlah khua cu ralkahnak vanzam thawn bom an rak thlak ruangah nauhak minung paruk telin tualsung mipi minung 27 an rak thi ih, minung 38 in hriamhma an ngah. Tui dinhmun ah Nawngchu peng sung a hmiauṭap pawl umnak Tawngkhan le Pin U Lun peng sungih um Ungmati khua kiangah nasa zetin doawknak a suak rero lai, tiah TNLA sungih hotu pakhat cun People Spring ah a sim. America acozah in VOA hremnak an pe. VOA media picang pakhat cu thuthang suah thei dingih ṭuanvo laksaktu America acozah agency lam cun AP, Reuters, AFP thawn lungkimnak hminkhen an tuahmi an pahbalsak thluh ih hremnak an pe a si, tiah AP thuthang cun an phuang. Cuih tlunah VOA thuthang latu pawl dinhmun in Wire Service tiih kawhmi AP, Reuters le AFP thuthang hnenih an zuarmi thuthang, zuk le video pawl khal hmang thei nawn lo dingin an tuah zo, tiah leitlun thuthang suahnak hmunpi USAGM lam cun an sim. Thuthang suahnak hnaṭuantu hlun si in USAGM ih ruahnak petu dingin Donald Trump ih a hril tharmi Republican pakhat a simi Kari Lake cun tuvekin VOA media kan phih thluh ruangah dollar ting 50 le ting 3 kan hlawk thlang ding, kan sung nawn lo ding a si, tiah a sim. VOA thuthang hi midang ringih tangka la luttu pawl an si. Thuthang timi hi ziang a si timi thei in hmundang pawl kom hnenih tangka kan pek rero khal a ṭul lo tukmi a si. Dollar billion tiang sumhram phum in kanmah tein thuthang la ding kan si sawn. Himi thu ih dokalnak a tuahtu pawl cu America acozahpi hnenah ziangtik lai caan khalah suhlam theih a si ringring, tiah Kari Lake cun a sim. Myanmar mipi pawl ih neihmi VOA ih hnaṭuantu pawl in thuthang an phuansuah theinak dingah agency pawl hnenah tangka thawn thuthang, zuk le video pawl an lei. An cangvaih dan pawl van thlir sal tikah a dik lo lam ih hmalaknak an tuahmi a tam ruangah tuvekin an lamzin kan phihsakmi le hremnak kan pekmi a si, tiah America President Donald Trump cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.